Aspité n pop o na popa ie una dla majera marueies dla natura. N ie nia sëula, coche n dij per ladin, n ie doi persones te una. Ma vester nia sëula, aspitan l fantulin che ie mo do Saslonch via, ne n'ie nia per duta la umans tan zeche de bel. Nia dinrer vëniel a se l dé dificulteies, sibe dan, ntan o do la parturida. Anna Leimer da Urtijëi ie una de chëla umans che ne n'à nia abù tan fertuna ntan y do la parturides. Ie é abù tramedoi perc cun cumplicazions y dijon che l ie bel pià via nia tan saurì. Y dan n valgun mënsc me é ntendù che mi muta, che fova for drët plëina d'energia y ova na drëta vivanda adòs, ne fova nia coche la fova scenó for y à scumencià a sté scialdi ert, perchël, ajache me desplajova. Y perchël sons jita ora da Karin, na cumpania che fova bel stata da ëila, y son jita ora y ti é cuntà n pue' dla situazion, y pona me é ntendù, ënghe tres Karin y tres l rujené cun ëila, che chëla che stajova manco bën, chëla fovi perdrët ie, ma ie fove tan tl fé laite y tl messëi fé uni di, l cialé sun i mutons y dut, che me ove perdrët nianca ntendù tan stancia che ie fove y coche la me jiva a mi. Levé for inò de nuet, dé lat dal piet, mudé panuces y mo truep d'auter. Cun dut chël che la umans à da fé, se stënteles datrai a mantenì la sëuravijion de dut cant. Y nia ngert se desmënceles de cialé de sé nstësses. Te de tei caji possel vester de utl jì a se tò aiut da na esperta prufesciunela. Cun si cunsëies possa i genitores inò abiné l balanz te sé nstësc, che ie la fundamënta per avëi n bon liam cun i mutons. L ie propi la basa che nëus coche persones, sce son n cuntat cun nëus nstësc, sce on n bon cuntat cun nëus, pona sons ënghe boni de jì n cuntat cun autri. Y perchël sce i genitores ie dassënn n cuntat cun sé nstësc, chël uel dì se sentì l corp, sentì la emozions che ie, y vester boni de capì i pensieres che n à tl cë, de desferenzië un dal auter, pona iesi bën presënc tl, coche n dij per tudësch, im Hier und Jetzt, y pona iesi ënghe boni de jì n cuntat cun i mutons y i acumpanië pona. L plu m'à judà propi scumencé a me sentì me nstëssa y de sentì canche son stancia, canche adrove n aiut, canche muesse paussé. Ma sambën, canche la situazion fova coche la fova da nëus, n iede propi dut sotsëura, pona ne n'iel ënghe nia stat tan saurì a unì ora de chësta situazion, ajache ie fove nia plu te mi forza y pona ne pudovi nia plu acumpanië i mutons coche l fajove scenó dant, y chësc porta mefun a n melsté nce d'ëi, y ie che stajove for plu ert, nsci fovela. Ma l ie stat dal pert traumatich, che tu restes bele iló cun na cërta ansia adòs, ajache dantaldut l segondo iede savovi cie che m'aspitova, pona cunlià al nia durmì de nuet. Nëus on l pitl che à messù tenì n ann alalongia l ossigeno o l'aria de nuet, pona n pitl pop leva sambën bel nscila, mé per si debujëns, che l muessa maië o zeche. Puech suenn de nuet y nia drë pudëi paussé via per l di cumporta n gran pëis per i nierves. L possa se descedé cër sentimënc che n ne cunesciova dant mo nia. La tëma ie una de chisc. Ie ti cuntove a mi cumpanies o ënghe al tati, a Alex, a mi cumpani, de mi tëmes, y i dijova duc: ma chësta tëmes n'ie nia giustifichedes. Ma per mé fovel propi chësta tëmes ora de duta la mesura, y tlo iel propi che ënghe l sistem di nierves ne lëura nia plu drët propi, no? Canche n ie plu dl tëmp stanc y dut ne se refej nia plu, no? L corp n'à nia plu la dlaurela de paussé y de se refé y pona de pudëi pensé te na maniera sana. Sce chësta mamis, chisc genitori vën pona al prim socors emozionel, pona vëniel propi cialà y l vën rujenà n iede truep y cialà ce problematica iel pa y propi nce de gestì chësta emozions, l ie la tëma, l ie la tristëza, l ie la rabia nce datrai, pona propi de l acumpanië propi te chësta emozions, che les possa se mustré, che l ie n campo sicuro, ulache chësta emozions possa avëi lerch, ulache les se sënt sustenides y ulache l ti vën dat nce propi eserzizies da fé nce per sé nstëss, per resté, coche dijan bel dant, n cuntat cun sé nstëss y de nia se pierder. Mantenì l balanz ti dajan achta ala emozions ie zeche che se lascia mparé. La cunsulënta de prim aiut emozionel Karin Planker à la mënt y l cuer daviert per la families che vën da d'ëila. Te si furmazion da cunsulënta se à nce ëila nstëssa dat ju cun si passà y cun si emozions, lauran lessù. Śën iela na seva mpurtanta per chi che uel miuré l liam cun sé nstësc y cun d'autra jënt. Ma can scumëncia pa perdrët l liam danter doi persones? L liam, chël scumëncia bele da ganz dal scumenciamënt, da canche n se rënd cont de aspité, y iló chël ie bele l prim mumënt ulache n va ite te n liam cun chësc pop. Y sambën iló vëniel nce da dì: iel pa n pop che ie stat mbincià, chirì, o iel pa na bela surpresa, o iel pa povester nce nia tan na bela surpresa, iló scumëncia bele nce n pue' l pop, chël sënt da for, da pernanche l ie ruvà tl corp de si oma, sëntel la emozion dl'oma, iel n cuntat cun l'oma, y perchël iel propi l liam che scumëncia bele da ganz dal scumenciamënt. Fé aicia, smilé y pië ite bel fin ie de gran mpurtanza per miuré l liam cun i fantulins o la fantulines. Ti cursc de massaja de Karin Planker possen mparé a cunëscer miec i mëndri y si maniera de comuniché. Ma sun la man, sun la sciabla y po bel plan possen pona jì ju, che tu meri. Y pona propi se fermé, ti dé chël mumënt de paussa, de cialé nce. On fat n curs de cater iedesc, ulache on mparà canche i à mel de vënter, co scumencé a massiré y dut. For ne àla nia butà, ajache suvënz durmivela nce pa. Buta nia suvënz pro. Ma on bën pruvà a cësa. Y chël ti savova ganz bel. L ie mpurtant che son si pont de referimënt, che canche la tole su tl brac, che la bën se calma, che nsci la possa se sentì segura da mé. I mëndri nes mostra riesc sce i se sënt segures o no. Danz che per i genitores ne n'iel nia for tan scëmpl ti pité na cërta segurëza, ti jì ancontra ai bujëns y mantenì n bon liam cun l fi o la fia. Cis sce ëi nstësc ne l'à nia drë bona. Ie fove propi te na situazion ulache ne fove nia plu bona de assegundé i debujëns che i ova, ie fove, diciamo, maianda, maranda, ne fove nia plu bona de comuniché te na maniera sana, ajache ove tan na gran stanchëza ados che la ne jiva nia plu, no? Che tu fejes i debujëns, cëles de curì i debujëns propi basileres, ma dut cie che l ie emozionel o nscila ne fove nia plu bona de dé. Y sambën porta chël pro che l liam cun i mutons n'ie nia plu, n'ie nia n liam sann, no? Y dantaldut nce cun mi mut, che, diciamo, mé a jì a spaz, pona, canche l fova chësta situazion propi acuta, l me univa nia plu do, l ie propi sciche ëi ne te sentissa nia plu presënt. Y po lauran scialdi nscila, y nce che é inò giapà de reviers n pue plu la forzes, pona vëijen einfach nce coche chësc tlo muda y coche l vën inò do. Y l ie propi sì dut n'autra cualità. Rati tambën che é mparà a me cunëscer ntan chisc ultimi ani, lauran cun Karin, ne me cunesciovi nia dant, o nia a chësta maniera. Sce n lëura sun si maniera de pensé y de se astilé, y sce n se tol datrai n pue de tëmp per sé nstësc, possen mparé a se cunëscer miec. Se dajan ju plu a fonz cun la emozions, cun la comunicazion y cun l liam, se muda nce la maniera de tré su i mëndri y la mëndres. Y sambën che n vëij che l se à mudà dassënn y per fertuna nce, ajache nce ntlëuta udoven nce che chisc pitli mutons univa propi tratei mel, ulache l univa datrai dat nce n schlaf oder n piccolo cul, che al didancuei per fertuna sàn nce che l fej propi stlet ai mutons, y che l ie nia drët tò ca tel manieres agressives per tré su i mutons. Y dal'autra pert vëiji però nce, povester nce te chësta familia n pue plu pitla, ulache l ie povester mé un o doi mutons, che ti vën dat datrai belau, n possa dì belau massa atenzions, for mé duc su per chësc pitl mut, y for mé duc, ulache l fossa bon a ti dé plu valor al paesc, coche l vën dit, dà tambën n tel proverbio che dij che per tré su i mutons adroven dut n paesc, y chël fossa propi do mi minonga na gran ressorsa che n tol ite la laves, i nëinesc, la tanten, tambën chëi che ie daujin, o la scola, la scolina, propi per dé n pue de sustëni ala familia. Te Gherdëina iel unì metù su FamiLiam, na rë per ti judé ala families a livel de valeda. La sozietà possa sustenì, ma la sozietà possa nce fé na gran prescion. Cis te Gherdëina vëniel suvënz pertendù diretamënter o ndiretamënter che dut sibe al orden y a puntin. Sambën che l ie nce la sozietà che dà na cërta prescion, che la umans al didancuei, ie vëije che les muessa gran pert muessa oder uel nce inò jì a lauré, y po ales nce puech tëmp nce per la familia, y chël dut porta nce dut n pue pro che l ie magari plu stres, y che n se fej plu ert de chësta, de giz, de chël liam nsci sot. Bele la sozietà, coche la ie al didancuei, ne alesirea nia la situazion per la umans, ajache l ie suvënz duc i nëinesc che lëura, n ie suvënz propi da sëui cun chisc pitli, y l ie povester nce n pue l pensier de co tré su i mutons se à mudà, perchël iel povester nce de vel viers n pue plu sfadiëus, jì n pue plu n relazion cun ëi, a scuté su si debujëns, nce che plu da giut povester univa manco fat. Y perchël, sce n ruva te situazions ulache, dijon, l melsté ie majer che la legrëza per chisc pitli mutons, propi de jì a se tò n aiut, l dà truep mesuns, truepa puscibleteies al didancuei, y ajache n muessa nia mé tré inant, y nsci n possa propi nce se goder chisc pitli.